ᐅᓪᓗᒥᑦᑑᖅ ᓱᓚᐅᕐᓂᐊᖅᑭᓄᒃ, ᓯᕙᖅᑐᖅᑎ ᑑᕐᖓᖅ? ᑕᑯᑯᓗᒃᑭᒃ ᐅᒃᑯᐊ, ᑑᕐᖓᑯᓗᒃ, ᖃᓄᐃᑦᑐᑯᓘᕕᑎᒃ? ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᑐᐃᓐᓇᖅᑐᒍᒃ ᖃᓄᖅ ᐱᓕᕆᓚᖓᒻᒪᖔᓐᓄᒃ Greenie-ᓗ. ᑖ, ᓯᓚᒧᑦ ᐊᓂᙳᐊᕆᐊᖅᑐᙱᒻᒥᒐᑦᑎᒃ ᓯᓚᑦᓯᐊᕚᐱᐅᒻᒪᑦ. ᓱᕈᓯᑯᓘᑎᓪᓗᑕᓕ ᐊᓂᙳᐊᖃᑦᑕᖁᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᐅᑎᓪᓗᒍ. ᐄ, ᓱᓕᔪᑎᑦ ᐊᓈᓇᑦᓯᐊᖅ, ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᕕᙶᓗᒃ ᐅᓪᓗᒥ. ᓯᕙᓂᒃ ᓇᒃᓴᐃᒍᓐᓇᖅᑯᖓ? ᑕᑯᑯᓗᒋᑦ, ᓇᑦᓴᕈᓐᓇᖅᑕᑎᑦ, ᐊᑏ ᐊᓂᙳᐊᕆᐊᖅᑐᕐᓂᐊᓕᖅᑯᑎᖓᐃ. ᐊᑏᖓ, ᑖᖅᓯᓚᐅᙱᓐᓂᖓᓂ ᐊᓂᙳᐊᕆᐊᖅᑐᓚᐅᕐᓗᒃ, ᐊᖑᑦᑐᖃᐅᑎᓂᐊᕋᓐᓄᒃ. ᐊᑏ. ᐊᖑᑦᑐᖃᐅᑎᖔᓕᕐᓗᒃ. ᖁᕕᐊᓇᓗᐊᕋᑖᖅᑐᖅ ᐊᐃ, Greenie. ᐃᓛ, ᓯᕙᖅᑐᖅᑎ ᑑᕐᖓᖅ, ᐊᓂᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑯᓗᔭᖅᑲᐅᔪᒍᑦ ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᕕᙶᓘᑎᓪᓗᒍ. ᐅᕙᖓᑦᑕᐅᖅ. ᖃᐅᑕᒫᑦ ᐊᓂᙳᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᑭᓄᒃ ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᐅᑎᓪᓗᒍ? Hi Greenie. Hi ᓯᕙᖅᑐᖅᑎ ᑑᕐᖓᖅ. ᑕᑯᑦᑕᓕᖅᓯ ᐅᑯᐊ ᓴᓂᐊᓗᐃᑦ. ᓄᐊᕋᑖᖅᑕᒃᑲ ᐅᕗᖓᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᖓ ᓯᓚᒥ. ᓱᒐᔅᓯ? ᓱᔪᕐᔪᔮᖅᑐᓯ. ᐊᑲᐅᙱᓕᐅᓕᖅᑐᒍᓪᓕᖓᐃ, ᓯᕙᖅᑐᖅᑎ ᑑᕐᖓᖅ. ᐄ, ᒪᒥᐊᓇ, ᐅᕙᒎᖅᑲᐅᓪᓗᒃ. ᐃᒋᑦᓯᖅᑲᐅᔪᒍᑦ ᓄᓇᒧᑦ. ᐃᓂᖅᑎᕆᑦᑎᐊᑐᐃᓐᓇᖅᑐᖓ. ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᒧᑦ ᐃᒋᑦᑎᖃᑦᑕᕆᐊᖃᙱ, ᓄᓇᑦᑎᐊᕆᑦᑐᑯᓘᒐᑦᑕ. ᓄᓇᕗᑦ ᓴᓗᒪᑎᒋᐊᓕᕗᑦ. ᒪᐅᖓᑐᐃᓐᓇᖅ ᐃᒋᑦᑎᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕈᓐᓃᖅᑯᓯ. ᐄ, ᑕᐃᒪᐃᖃᑦᑕᔾᔮᕈᓐᓃᖅᑐᒍᑦ. ᓱᓕᔪᖓ. ᐄ, ᓴᓂᑦᑕᕆᐊᓚᐅᖅᑕ. ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᓄᓇᕗᑦ ᓴᓗᒪᑦᑎᐊᓂᖅᓴᐅᓂᐊᕐᖓᑦ ᓴᓂᑦᑕᖅᑐᐃᓐᓇᐅᓗᑕ. ᐄ, ᐊᑏ, ᓴᓂᕆᐊᖅᑐᓕᖅᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᕙᑐᕇᑐᐊᕈᒪ. ᐄ, ᐴᑦᓴᒥᒃ ᑎᒍᓯᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕐᓚᖓ. ᓴᓂᑦᑕᓕᕈᑦᑕ ᐴᕆᓂᐊᖅᑕᑎᑦ. All right, ᓴᓂᑦᑕᕆᐊᓕᖅᑕ. ᐊᑏ. ᓯ. ᓯᕿᓂᖅ. ᓯᕿᓂᖅ. ᐅᓪᓗᒥ ᓯᕿᓐᓂᖅᑐᖅ. ᓯ. ᓯᓚᓗᒃ. ᓯᓚᓗᒃ. ᓯᓚᓗᒃᑐᖅ. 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 ᓯᓚ. ᓯᓚ. ᐅᓪᓗᒥ ᓯᓚ ᓯᕿᓐᓂᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᓯᓚᓗᓐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᓯ. ᓯ. ᕼᐊᐃ. ᐃᖃᐃᓕᓴᕈᒪᕕᓯ? ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥᒃ ᐃᓂᖃᑦᑎᐊᕐᒪᖔᔅᓯ ᖃᐅᔨᓴᕐᓗᓯ. ᑕᓯᓴᖅᑳᕐᓗᑕ. ᐃᒪᐃᓕᐅᕐᓗᓯ. ᖁᒻᒧᑦ. ᐊᒻᒧᑦ. ᑕᐃᒪ ᐃᓪᓗᐊᓂᖔᖅ. ᑕᐃᒪ ᐃᓯᒐᕗᑦ ᐊᑦᑐᖃᑦᑕᕐᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᓪᓚᙳᐊᓚᐅᕐᒥᑕ. ᑕᐃᒪ ᐆᒪᔪᙳᐊᓚᐅᕐᒥᑕ, ᑭᓱᒥᑦᑑᖅ? ᑐᓗᒐᙳᐊᓚᐅᖅᑕ. ᖃᖓᑕᓗᑕ ᐊᔅᓱᐊᓗᒃ. ᐆ, ᑕᐃᑲ ᐃᖃᓗᒃ. ᑯᑯ, ᒧᒥᕆᑦ. ᑯᑯ, ᑎᒍᑎᙵ. ᑯᑯ, ᐊᔅᓴᒋᑦ. ᑯᑯ, ᖃᓄᒃᑲᓐᓂᖅ ᐊᔪᙱᓚᑎᑦ? ᑕᑯ ᐊᐃ, ᑕᐅᑐᒋᓇᐃ, ᑕᐅᑐᑦᑕᓕᕆᑦ. ᐊᐃ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.